यलया बौद्ध विहार संघया 48 क्वःगु वार्षिक साधारण सभा क्वचाःगु दु। संघया अध्यक्ष नानीकाजी शाक्यया सभापतित्वय् आइतबार यलया अक्षेश्वर महाविहार पुच्वय् जूगु ज्याझ्वःया उलेज्या थपाः आजु आशाकाजी शाक्यं यानादीगु खः। ज्याझ्वलय् थपाः आजु आशाकाजी शाक्य, प्रतिनिधि सभाया दुजः प्रेमबहादुर महर्जन, प्रदेश सभाया दुजः प्रेमभक्त महर्जन, यल महानगरपालिकाया उपप्रमुख मञ्जली शाक्य बज्राचार्य, यलया सहायक प्रमुख जिल्ला अधिकारी अमरदीप सुनुवार, बौद्ध विहार संघया अध्यक्ष नानीकाजी शाक्य, संघया पुलांम्ह अध्यक्ष बाबुराजा बज्राचार्य, उपाध्यक्ष कर्ण बज्राचार्य लगायतं नवानादीगु खः। आधुनिक थ्व समाज झीसं चाहिँ हरेक रूपमा चाहिँ बढिया जुयावनाच्वं। थौंकन्हय् चाहिँ नीति विधि अनुसार चाहिँ गु न्हूगु सुरु जुयाच्वं खः, झीसं चाहिँ गु खनाच्वं खः, झी मस्तय्सं चाहिँ वसिनं अप्वः चाहिँ सय्का सिका वनाच्वं अवस्था दु। अय्जूगु कारणं चाहिँ थ्व चिजयात नं झीसं विकास यायेगु चाहिँ समाज विकास क्रम अनुसार झीपिं थुकथं न्ह्यानाच्वं इलय् नं झीगु नेपाली समाजपट्टिगु चरित्र खः, थ्व स्वभाव खः, थ्व चिजत चाहिँ चेन्ज यानाः बिस्तार बिस्तार वंसां नं झीगु धर्म संस्कृतियात चाहिँ गुबलें नं झीसं त्वःमफिकुसे न्ह्यानाच्वने धकाः धाःसा झीपिं न्ह्याबलें यानाच्वनी। झीगु धर्मयात चाहिँ हजारौं वर्ष न्ह्यःनिसें गु थज्याःगु सम्पदात दय्काः चाहिँ झीत त्वःतातःगु खः, थ्व चिजयात झीसं अझ झीगु भावी पुस्तायात नं झीसं त्वःतावने धइगु झीगु मू आजु जूगु नि। सो वन डे वर्कसप तयाः चाहिँ आःया झीगु स्टेप्सत थ्व 21औं शताब्दीलय् उकें नं आइटीसँग जोडे जूगु टाइमय् चाहिँ मतलब झीपिं बौद्ध शिक्षायात गु तरिकां वनेमाली। अले उकें चाहिँ युवातय्त नं गय् यानाः झीसं परिचालन यायेमाली धइगु कथं चाहिँ छगू विषय तयाः चाहिँ झीसं छलफल यानाः चाहिँ अले उकें वःगु चाहिँ मतलब झीगु फिडब्याकपिन्त, उकें वःगु चाहिँ मतलब झीगु उपलब्धिपिन्त अले कार्यान्वयनय् चाहिँ गय् यानाः वने धइगु कथं चाहिँ मतलब छकः चाहिँ मतलब थ्व विषयलय् चाहिँ झीसं चाहिँ इन्टरेक्टिभ वेनं चाहिँ छलफल यायेत तयार वःसा छम्ह विज्ञत नं हल, प्रेजेन्टेसन नं यात, अले व विषयलय् छलफल यानाः वने धाःसा चाहिँ मतलब बांलाक यक्व इस्युजत पिहां वयाच्वंगु चिजत दु। व रूपमा चाहिँ मतलब वनेमाली थें च्वं धइगु जिगु थःगु छगू धापू जुल। झीपिं हे खः चाहिँ छगू चाहिँ निर्णायक। मानव जातिया लागि बौद्ध शिक्षा अतिकं आवश्यक। व बौद्ध शिक्षाया विषयलय् झीसं गुलि यंके फयाच्वन, मफयाच्वन, व चिज नं एकदम गहन रूपमा चाहिँ बिचय् बिचय् समीक्षा नं याये जरुरी दु थें नं ताः। छाय्धाःसा व समीक्षा मजुल धाःसा नं झीसं यंकाच्वना थें च्वनी। व छगू खँय् बरु धइगु भनाइ दु नि, व भौचा चिनाः श्राद्ध याः धइगु। अथे जक नं झीगु बौद्ध विहार संघया या चाहिँ झीगु बौद्ध विहारया चाहिँ गुलि नं विधानय् दुपट्टि ज्याझ्वःत दु, व चाहिँ कार्यान्वयनय् छ्यला मच्वंपिं झीपिं व्यस्त नं जुयाच्वनी, झीसं यानाच्वंगु थें महसुस नं जुयाच्वनी। तर मानव जीवनय् या चाहिँ झी हे बौद्ध विहार संघय् दुने च्वंपिनिगु दुजःपिनिगु दुने चाहिँ रूपान्तरण मवल धाःसा चाहिँ, रूपान्तरण मवय्कं चाहिँ उके चाहिँ छुं नं अर्थ दु थें चाहिँ च्वनी मखु। व कारणं चाहिँ झीगु चाहिँ मूल जुगु स्लोगन दु, व स्लोगनय् च्वनाः चाहिँ ज्या याये धइगु जिगु चाहिँ आशय दु। तक मखु न्हापांनिसें झीगु बौद्ध विहार संघ, बुद्ध धर्म जुगु मखु, संस्कृतित नं चाहिँ संरक्षण यानाः उता चाहिँ ज्या यानाः कुर्मे यानाच्वंगु दु। थुकिया लागि छिकपिन्सं थुसी दुन्यासालि नं अलमल। अले थुसी चाहिँ मोहनि नं अलमल, अले स्वन्ति ला झन छम्ह दियामा। अय्जूगुलिं उता अय् वाः चाय्काः चाहिँ थ्व बौद्ध विहार संघ जाति समाजय् दुने मिटिङ च्वनाः इलय् चाहिँ थ्व बौद्ध विहार संघ न्ह्याबलें नेतृत्व यानाच्वंगु जुयाः बौद्ध विहार संघ नं थ्व नेतृत्व यानाः समाधान याये धइगु। अले उके दुने नं चाहिँ बौद्ध विहार संघ नं व्यक्तिगत माला संघ जुल, ति थम्हय्सिनं नेतृत्व यानाः चाहिँ झीसं हिरण्यवर्ण महाविहारय् च्वनाः एकदमै थुइकागु जुल। हिरण्यवर्ण महाविहारय् च्वनाः यलय् दुने च्वंगु जाति जक मखु धयाः चाहिँ चोभाः, कीर्तिपुर, बुंग, खोना निसें कयाः बाय्गः, अनं वयाः चाहिँ थसि तक नं, ख्वपय् तक नं झीसं निमन्त्रणा याना। यलया 18 गू बहाः बही बौद्ध विहार संघय् आबद्ध जुयाच्वंगु दु।